Kenang-kenangan. Ba aku ndo pati bete botung kuting. Bana, ade bana jena dah ma kale ya. Dah ini kami bete. Ketego sahu ne pe, memang de kadang. Enda dah, kae pesan dum de? Apekah nemu buat ada acara perlombaan begeno bangsi kite bahan ape gune untuk melestarikan se adat Aceh Tenggara ende? Karena enda langka nggo jemu wok enda. Buai jemu wok. Langka, malam buai jemu wok gila aku seno. Ada isi pe nak beru wok. Dia nak mana? Sebab bawa kotan aku amin. Te de sengkirane lek kalak pe belajar, ndape suruh kalak enda belajar. Saya sudah belajar aku pe mando. Te ndape kandu. Mecanang, mecanang di rumah sekolah wisata dia aku ngajar se pada dua lak ame mu dapat se. Dua lak ame dapat. Dua lak cai mu ame buah anak tu meli, buah anak semua. Oh, ayah ngajar se. Ayah ne. Jadi mamin dapat. Alah. Sebulan due kali, sebulan due kali jok kami ni beri. Alah, terapa bisa. Tanong. Kita ko bagai kata pongkong kami buat iman. Pokok ini beli bagai gendang ade. Alah, dulu. Buang anu takin, malah hadi ketua apa ni, malah kemau nun nem, baka. Malu. Edi merenda, ye nipertandingken, malah kalak gupu-gupu seri. Tapi dia nipertandingken. Belajar belaga bujang. Ye ndak akan bene di bage kandu no kan. Eno mo. Buah sada kandu ari suruh anak aku kena. Isi generasi penerus ndu men ndak lot isi. Seharusne lot nipertandingken nyedi. Jadi lek kalak niat untuk mempelajari se. Menggeli. Apa makilah memang